An jòdi sanmdi 4 févriyé 2023, risivwa on bèl bonjou oben on bèl bonswa, silon moman-la zò ka konèkté zòt si chèn-la. An jou-lasa kè Bondyé mèt apa pou nou sa louwé, pou nou sa adoré, ében, anpil bénédiksyon pou sila ki ka fè sa. Sila ki ka vin louwé, sila ki ka vin adoré, ka pran tan a yo, lésé sa yo ni a fè, lésé okipasyon a yo pou adoré Sényè-la. É an jòdi sanmdi-lasa, nou ka pasé a on dòt lèson, lèson niméwo 6 la. Tit a lèson-la sé « Ranmasé dé trézò adan syèl-la ». Ranmasé dé trézò adan syèl-la. É pasaj maké-la, pou nou sa gadé an tèt an nou li, i ka di nou : « É ka sa ké sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la si i ka pèd nanm a-y ? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a-y ? » Mak 8, vèsé 36 é 37. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil, nou ka ouvè on nouvo lèson. On dòt paj, kon yo ka di, ka touné, mé nou pa ka oubliyé sé paj-la ki ja pasé la, paskè an réyalité yo pa pasé, yo la toujou. Paskè sé paj-la sé pawòl a-w, é pawòl a-w la toujou. Mèsi anpil dè fè nou sav, dè montré nou ka pou nou ranmasé é ka pou nou pa ranmasé, ka pou nou gadé é ka pou nou lésé tonbé. Asiré pa pétèt vou ou pa lésé nou tonbé é ou ka kontinyé aprann nou. Mèsi anpil pou sa kè nou ké aprann, an priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Jézi lésé pou nou méyè mannyè-la pou nou sa envèsti si latè-la. Wi, ou ka twouvé sa lè ou vwè i di sa dan pawòl a-y : « Pa ranmasé dé trézò si latè-la, la ou vwè sé vè-d-tè-la é sa ki ka wouyé ka détwi, é la ou vwè sé vòlè-la ka kasé pou volé. Vométan kè ou ranmasé dé trézò adan syèl-la, la ou vwè ni sé vè-d-tè-la, ni sa ki ka wouyé ka détwi, é la ou vwè sé vòlè-la pa ka kasé pou volé. » Matyé 6, vèsé 19 é 20. Jézi ka bout mannyè-la pou envèsti la ka di : « Paskè la ou vwè kè trézò a-w ké yé, sé la osi kè kè a-w ké yé. » Matyé 6, vèsé 21 la. Sa vé di, montré mwen pou ki biten ou ka dépansé lajan a-w, é an ké fè-w sav ola kè a-w yé. Paskè si i poko la, sa oblijé kè kè a-w ka alé la ou ka mèt lajan a-w. Èskè zòt vé on kè pou wayòm a Bondyé ? Si sé sa kè zòt vé, mété lajan a zòt la ou vwè kè sa i ké gannyé sé ké dé pri pou tout tan. Pran tan a zòt, mèt lajan a zòt é sé lapriyè a zòt la adan travay-la pou Bondyé. Lè zòt ké fè sa, zòt ké entérésé zòt talè plis a travay-lasa é kè a zòt ké suiv. Simenn-lasa, nou ké dékòtiké dé pasaj é dé ka ki ka montré nou ki mannyè pou nou ranmasé dé trézò adan syèl-la é, an final di kont, gannyé on pri pou tout tan. Nou ka ban nou donk randévou dèmen si plèt a Dyé. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil pou komansman a lèson-lasa. Kè Lèspri a-w travay an pwofondè adan nou pou kè nou rantré an nannan a biten-la é kè nou manjé pawòl-la épi lapéti. Fò nou pran fòs, fò nou pran fòs. É sé sèl koté-la kè nou pé pran sa, adan pawòl a-w. Dispozé kè an nou a ouvè pawòl a-w é a aprann. Sèl koté ou pé twouvé lavi-la, sé adan liv a lavi-la, jistèman. É i a dispozisyon an nou. I pasé syèk é syèk, yo brilé, yo fè onlo biten, mé i la toujou. Mé anplis, Bondyé ékri sa adan kè an nou. Mandé kè a zòt, palé ba kè a zòt, i ké di zòt sa. Wi, annou komansé ranmasé dépi aprézan sé trézò-la ki adan syèl-la. Mèsi anpil, Papa, an priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.